Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alsilaamu jama kulu, mate araŋ go, mate ga hamay? Araŋ wane ɲaaka fo sina day no, Umar Haruna. Insha Allah hunkuna i ga cabe araŋ se secret fo kaŋ go Xender ra, wala i ma ne secret fo kaŋ go Xender ra, kaŋ i ga bay kaŋ kanandi zango boŋ a ga hin ga te kanandi wahakko kulu si secret din bay. Insha Allah hunkuna i ga cabe araŋ se mate kaŋ cine vidéo boro ga bare ka te audio Xender ra. Vidéo kaŋ ni ga ba dooni wane no, wala waazu wane no, ni sinda audio, a vidéo go ni se, mate kaŋ cine ni ga te ka bare a ma te audio, audio ma goro ni se, insha Allah. Zama i ga bay kaŋ boro booba kulu i na Xender za day no vidéo samba yaŋ se, wala binde application, wala binde musique samba yaŋ se. Wiiza hari boobo yaŋ go a ra kaŋ borey ga hin ga te nd'a kaŋ na ka wo-din yaŋ. Insha Allah, to, hunkuna i ga cabe araŋ se mate kaŋ cine boro ga te ka ni vidéo bare a ma te audio, a ma goro ni wane cellulaire ra. Da ni ga ba a ma boŋ ni g'a samba boro fooyaŋ se, insha Allah. Kaŋ manci ni kuukandiyaŋ i ma furo vidéo ra. Hala ba i ga furo vidéo ra mo, i ga ŋwaaray araŋ ga da hunkuna ga ci ni channel wo kaayaŋ sintina. Da ni go ga vidéo guna ni ga di ni wane kambe ŋwaaro haray, ni ga di nangu kaŋ i ga daŋ abonnement, hantum ciray no, ma naanu i se. Da ni naanu ni ga di a kande opalez hinka fo, ma naanu i se beene wano. Da haray mo ni ga di kambe ɲa deesan fo kaŋ go ga guna beene, ma naanu i se. Zama wo-din no ga cabe kaŋ vidéo kaŋ i go ga te go ga kaanu araŋ se. Nga mo no ga i mo no gaabi, i ma du ga kande araŋ se vidéo taji fo. Kaŋ manci ni kuukandiyaŋ i ma furo yaŋ vidéo. I ga ŋwaaray araŋ ga alfarma mo da boro kaŋ do vidéo to, a ma partager nga wane ɲaaka fo siney se, WhatsApp groupey ra, wala Facebookey boŋ, Telegramey boŋ. Nangu kulu day kaŋ a bay kaŋ nga wane ɲaaka fo siney go no, ngey mo ma du ga nafa nda vidéo. Kaŋ manci ni kuukandiyaŋ i ma furo yaŋ vidéo. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine araŋ di i wane Xender ra ya-cine, i go a ra ya-haray. Sohõ ni ma guna nangu kaŋ a daŋ To MP3, neewo kaŋ ni go ga di wo. Neewo kaŋ ni go ga di neewo. Nga ne neewo nangu kaŋ a daŋ To MP3, neewo kaŋ ni go ga di To MP3 wo-din do. Sohõ ma ka no-din ma naanu ya-cine. Da ni naanu, ma guna neewo nangu kaŋ a daŋ ni se Local, Local neewo. Neewo kaŋ ni go ga di ya-cine Local. Local, ma naanu ya-cine. Da ni naanu ya-cine, a ga kande ni se ni wane vidéo kulu listo kaŋ go ni wane cellulaire ra ya-cine. Ya-cine vidéo koonu no a ga kande, a si kande musique ba fo a ra. Ni ga di vidéo kulu ya-cine, ni ga di vidéo. Sohõ nin no ga choisi vidéo kaŋ ni ga ba. Sohõ danga mate kaŋ cine araŋ go ga di wo-ne vidéo no ya-cine. Sohõ ya-cine ma naanu ya-cine. Ma naanu ne haray tombi-tombi ize hinza din kaŋ ni go ga di. Da ni naanu a ga cabe ni se To MP3, To MP3 wo-din ma naanu ya-cine. Za ni naanu no ya-cine ni ga di a ga kande a neewo ya-cine. A ga kande a neewo ya-cine. Ni ga di ne haray a ga sintin compter. A go ga compter, araŋ go ga di a go ga compter. A go ga te audio, a go ga te audio. Araŋ go ga di. Sohõ araŋ go ga di. Sohõ a furo no, a complete. A complete, araŋ di nga ne neewo, a affiché ne ya. Sohõ araŋ ga ay ma écouteuro ka araŋ ma du ka maa hayo. Su salihai, wato sukan yi rabbi, sukan tsara kariyarsu ta zama ta dindindin, ta dindindin, wanda kullum su zama a cikin tsari. Insha Allah, i ga na kan mai gizi da gane. I ga bay kaŋ ma gar, insha Allah, boro boobo faham. I ga ŋwaaray mo, araŋ ma vidéo partager araŋ wane ɲaaka fo siney se. Ngey mo ma du ga du vidéo nafa. Araŋ ma vidéo like, araŋ ma si diɲa mo, araŋ ma channel no abonnement. Araŋ ma vidéo partager araŋ wane ɲaaka fo siney groupey ra, Zarma groupey ra, ngey mo ma du ga du vidéo. Wo-din mo no ga cabe kaŋ a go ga gaakasinay, i mo i wane groupo ma du ga koy jama jine. Wo-din mo no ga i mo no gaabi, i ma ye ga kande araŋ se vidéo tajiyaŋ, insha Allah. I ma ne araŋ se assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.